Kardom viewers, labangso alam arjan lake ahok alam. Idon ahem along bang kethom do. Api, apo, lapen asomar. Latum bang kethom, chingnek chingni pensi pirthe hachi dolo, lata ilitum Karbi Anglong along. Setame atihui si alangli school dun pangchenglo. Alangli nursery pen school dun pangchengsi 10 asatlang an tame alangli chepa-un dolo. 10 asatlang undet pen aphi alangli college dunlo. Halabangso college ador sopik lake private college along. Lapen labangso private college along pen alangli chepa-un dolo. Api apo atum keplang-o kali lapen kethek-o kali lapen kachini-o kali. Api apo atum theng chojor chot pensi alangliphan pacharli ponlo. Halaso aso amen Longki pusi pu. Halabangso Longki pini arni pirthe pen kave tanglo. Kopi apot pulo tangte lake kamintor alam pen apot. Pini nangtum kadokave ta be kachini nangji ke lapuson helo je, ilitum Karbi Anglong along kamintor atum dopik. Pini arni Longki alam netum chethan damlo pulo tangte, apai ta sai chuti kichot. Konane hidi sok ke-e lapen apo abang ke theng chojor chot. Halabangso theng chojor chot setame pini asopo aphan pacharlilo. Pacharli bom, pacharli bomsi nursery pen BA angdeng an pa-un dunlo. BA angdeng ke-unpo ke-unpo pu ahut alangli se cholong loklo. Mate keso cholong loklo. Halabangso keso cholong lok pen aphi ithi rui angbong pen ke alangli labangso pirthe pen avedetlo. Aphi thu birta kelong abang ke lapuson helo je, lake asi kaprek akeso kali. Bonta lake apok arlo kopine piban achet kethap pen apot. Halabangso piban achet kethap pen konat atum lapen komat atumsi kethap pulo tangte lake Karbi atumsi kethap lapen ke komane inut kahenut kok a-Karbi dokok. Halabangso ajoine pen apotsi pini alangli acham damjilo. La kopi apot pulo tangte lake kamintor pen apot. Lasi pini neli labangso alam pen nangtum kadokave aphan abe kethan paklarji ning kehang lapuson helo je, ilitum Karbi Anglong along kethek kere sonni do. Halabangso kethek kere kepasonni ke lapuson helo je, isi abang ke lo kacharli pen kethek kere, halata isonlo itum Karbi Anglong along. Setame ison abang ke halabangso kethek kere kali, bonta maja, ban, mentor, halabangso kethek kere si ilitum Karbi Anglong along kachebai do. Pini arni la sonni akethek kere kachebai kedokok pen ajoine si menang an a-Karbi riso-ejang atum chingthur dun thekthe det. Lapen ke menang an a-Karbi atum pini apor lapusonsi acham kedam kepajoi ason dopiklo. Lasi pini neli labangso alam arjan pen nangtum kadokave aphan abe kachunri abang ke lapuson helo je, kamintor ilitum Karbi Anglong along ingtonpek nangji. Nihang, nijang, nirep, nitu, kadokave kedo Karbi atum setame ison abang ke ington ingnon lake kamintor. Kamintor jongsi dobomlang pulo tangte ilitum Karbi Anglong ko-an ma kepaphrang dun nangji, halabangso alam abang ke ilitum paphrang dun thekthe detji. Lapen kamintor jongsi dobomlang pulo tangte halabangso kamintor pen ajok komane abang ke lapuson helo je, neke IAS chemanji, neke doctor chemanji, neke kopine ason rat aphan keklem PSI si ne keklemji. Lason kemang atum ta dopik. Setame kamintor lapen ke ban kachelo, kethek kere kachebai, halason jongsi dobomlang pulo tangte ilitum Karbi chingthur dun thektikji. Setame pini ison alam abang ke nanglitum kadokave aphan nangpachini kangtung abang lapuson helo je, la ison abang ke kethek kere. Kethek kere, lo kacharli ahin kethek kere abang ke chebai nangji. Setame pini halaso akethek kere, thek kere abang ke hala abang ke chebai nangne pusi neli puji. Pini neli kopi aphansi pudet pulo tangte, ilitum ladak mo pen neli nangkethan pon, lake AI a-video pensi neli nangtum aphan than paklar. Setame lake reality alam. Setame nangtum kadokave tame kachini nangji abang lapuson helo je, ison alam abang ke jongsi ilitum Karbi Anglong along si thek kere dobomlang lapen kethek kere dopik pulo tangte nanglitum kadokave aphan abe neli respect. Setame pini neli isivet apor ahut neli thek kere atum aphan kachunri abang ke lapuson helo je, nanglitum aphan komane abang laphan mentor tha, laphan ban lote tha pu, nanglitum aphan jong heli nangtoi setame nanglitum puthot pen keklem lote detji aphansi pini labangso alam arjan pen chunri prapit. Ipon ma pulo tangte menang an ariso-ejang atum punol lapen ke menang an api apo a-ove atum lapen ke menang an akesar, sarpi sarpo atum aphanta lason kelodet atum dopik. Halabangso kelodet pen kedokoklo pulo tangte ilitum Karbi atum chingthur dun thektikji. Setame pini neli ladak pen kipu kangtung abang ke lapuson helo je, akaprek atum a-career along nanglitum chejok dundedet sek keme. Pini neli ladak pen kopi aphansi pu pulo tangte, bihek pen api apo atum ko-an ne ka-ora, kalana, school kepadun, college kepadun, ko-an ne nesomar thekji mo ne lapen ke nesomar mo arnisi doctor nangchemanji mo ne, mo arnisi nesomar Kopine asakori mate voreng avarsai nanglong nunji mone, teachers tame, lapen ke kopine forest guard tame, lapen ke kopine helper tame, ma kopine thek muchot lapen ke re muchot nangchemanji mone, ne sopo pen ajok mo asu atum mate asu atum an tame kam keme, sai keme keklem pon thekji aphan, halabangso apot ne sopo aphan pacharliji pu pamesen si alangtum che-akhaji lapen ning chetheji. Sitame laso aning kachethe pen jongsi ilitum mintor dundetlo lapen ke maja lo dundetlo lapen ke ilitum jongsi bang lo dundetlo, pithi lolo pulo tangte, halabangso alam ilitum ko-an ning itu gitu ji. Lasi nanglitum matha pame tha lapen ke nanglitum matha parsikra, labangso maja mintor abang ke ington-ik kok si keme. East, West, mate nihang, nijang, nichi, nirep, nitu, la kadokave Karbi sitame keklemtang an tame padam nang. Sitame non pen abang ke nanglitum aphan choningrilo, klemkledet tha pusi. Lapen isi apor ako nangtum aphan choningri ingtung ke lapuson helo je, pini la-anchot kali ilitum akai chethe dingpik. Komane abang ke hithi borbar along kijui pen ning cheparongji. Lapen komane abang ke konane Halloween kedam ahut ning cheparongji. Lapen komane abang ke kheti keklem pen aning cheparongji. Lapen komane abang ke lapuson si business keklem pen aning cheparongji. Komane abang ke hem kekim hajira kedun pen aning cheparongji. Komane abang ke voreng avarsai keklem pen aning cheparongji. Lapen komane abang ke sai keklem ibu prup pen keklem setame aning cheparongji. Bontame ilitum halaso apor bang kachingnek, bang kachingni, bang aning karong lo jongsi ilitum lapuson isi akechokche pen mate mintor pen jongsi ilitum kopine vokak tangho, vo aso tangho, lapen ke kopine chitung tangho, lapen ke kopine apiban tangho, halason jongsi thapung thotlo pulo tangte, ko-an ma ilitum aning karong haladak si jutkok. Pini alangtum aphan aning kachethe atum dopik, komane jongsi sarmar tanglo pulo tangte, halaso asopo atum ke apo aphan si ning chethe. Halaso apo aphan jongsi ning chethelo pulo tangte, apo sodet non, lapen ke apai le sodet non setame, apo sodet seta latum aning chethepikji. Setame halaso aning kachethe kopi apotlo pulo tangte, nephan nepo do, ne ajat setame, nephan ke nepo si mahang pathe, nepai si nemahang pathe, lapot nepai nepo do. Halabangso apo atum aphan jongsi maja lo plot pen pathi lolo pulo tangte, halaso aning kachethe konatsi do. Lasi nangtum chonlo don atum, pini hala Longki aphan ason maduta klem ide pusi nangtum aphan than kra. Pini Karbi Anglong along Longki pu amen dopik hangnya. Setame pini neli akur mention chelo, lapen ke akur bipon pelo, Longki pusi neli bipon chot. Setame anut kaprek a-Longki kali, bonta Longki ta dopik. Setame neli labangso alam arjan along, Longki apo amen, Longki apai amen, lapen hala kamintor amen neli thanpon pelo. Kopi apotlo pulo tangte, halatum tame aning oi lakji, lapen halatum tame aning pinji. Lasi pini neli labangso alam along pen neli thangnat tame akechoksi jok nangde. Setame pini ilitum kachethan nangji abang ke lapuson helo je, ilitum Karbi Anglong along thek kere pasonni dokok. Isi abang ke lake kamintor, lapen isi abang ke kacharli anatthu kethek kere. Hala kacharli anatthu kethek kere abang ke lake ilitum number one, lake ahokpet ta ilitum paprang pon nangji. Bontame lake thek kere ko abang, thek kere kacharli abang ke, hala abang ke ington nangji, mate kamintor abang ke ilitum ington nangji. Ipon ma pulo tangte, itum jongsi kamintor ingtonsi pulo tangte, ilitum Karbi Anglong chingthur nangji kere ji. Bang akhei atum aphan langtha, Hyderabad city langtha, Hyderabad along ko-an ne company kedo, nanglitum kadokave tame Hyderabad kedam atum chiniji. Bangalore along ko-an ne company kedo, ko-an ne hadak hem kangtui kangtui kedo, USA along ko-an ne hem kangtui kangtui kedo. Setame kopi apot pulo tangte, ke-plan kachepate, kethek kere kachepate, kacharli kachepate, halabangso ajoine pen ajoksi pini arni an tame hala do mate halaso town lapen ke halaso city, halaso state, halaso adet, pini an tame kachingthur si paprang ponbom. Setame ilitum Karbi Anglong jongsi pini kachimintor jongsi ingtontelang, lapen kachimintor jongsi dobomlang pulo tangte, non ko-an ma kedo mo ilitum baphi piji. Lasi ilitum kamintor abang ke ilitum jasemet pet lake number one abang ke ington pon nangji. Lasi pini neli nangtum kadokave aphan tame kapachini abang ke lapuson helo je, clearly concept abang ke, ilitum kadokave Karbi atum setame Karbi tangte Karbi, nangli Karbi lo pulo tangte neli ta Karbi lo, nangli jongsi neliphan iklo pulo tangte neli ta nangliphan bonglo, nangli jongsi neliphan bong pulo tangte neli ta nangliphan iklo. Halabangso abang ilitum chinghon pon nangji, lasi halabangso kachimintor abang ke ilitum ington si keme. Pini neli lamthe lapu-an si ington pon-ik koklo, kadokave nangtum Karbi Anglong arat aphan tame labangso alam share-ik tha, taki mo aphi ave atum lapuson kepaklem kledetji aphan. Pini neli lamthe lapu-an si ington pon-ik koklo, kadokave aphan tame kelang asi paning ding pen apot, dome thangme, kurvangthu, kardom.